Mersi Mr Speaker. Bonzour tou Manm e tou dimoun ki pe ekout nou ozordi. Mr Speaker, ou konnen ozordi ler mon'n ekout bann Manm koze, mon pa pe war sa bann Manm laba koze Mr Speaker. Ou konnen mon pa ganny lanvi koze. Mr Speaker, ou konn akoz mon onte mwan la. Mon onte dan zot plas Mr Speaker, akoz sa parti ki zot pe siporte se sa parti ki mon fanmir ti siporte, ti lager for pou met la. E ozordi ler mon pe tann sa bann kalite keksoz koumsa Mr Speaker, mon latet i bel. Zot annan rezon pa koze. Zot annan rezon. Mwan si mon ti zot, mon ti pou leve, mon ti pou ale Mr Speaker, akoz zot in ganny anbete. Me selman Mr Speaker, mon pou bezwen koze. Akoz mwan mon'n sanse mon'n sote dan pirog ki zot ladan laba. Mon'n sote ladan e ozordi mon lo lot kote. Mr Speaker, semenn pase en Minis ti dir dan en sesyon avek FPAC ki responsabilite bann ki ganny konfye serten responsabilite dan servis piblik pou asire ki zot egzers due diligence. Sa i vedir Mr Speaker, ki bann dimoun parey bann Registrar, Direkter Zeneral, Sekreter Prensipal e Minis ti'n merit sonn alarm ler zot ti vwar ki en endividi an partikilye ti pe kontinyen aste otan later Gouvernman. Kestyon Mr Speaker, Polisi Gouvernman i dir en kare later par personn. Onorab Henrie ti fer sorti sa byen yer, kot li apre ti aste en kare later ek son papa ki ti pas lo li. Zot ti ekrir li, zot ti dir li ok, in ganny en bout later, alors son non in sorti lo la. Setadir Mr Speaker, Gouvernman pa vann later avek sa ki'n deza annan later. Parey Madanm Rene ek son fanmir, zot ti'n deza annan later. Alors Mr Speaker, ki mannyer Madanm Sarah Rene, ki ti'n aste son premye morso later avek Gouvernman an 1988, anba konpannyen anler Bel Air kot nou ti zwe foutbol, zot ti pous nou, zot ti dir nou sorti, pa zwe ankor la, akoz sa madanm in aste, zot ti bare Mr Speaker. Li in nobou aste ankor later apre sa. E osi Mr Speaker, mannyer sak son fiy ki ti'n deza annan later ti nobou kapab aste ankor later avek Gouvernman? Eski alors bann dimoun dan servis piblik zot in egzers due diligence? Non Mr Speaker. Minis Adam dan sesyon FPAC semenn pase ti dir bann ki pa kapab fer sa fodre zot avanse. I ti dir Mr Speaker, fodre ki zot avanse. Savedir zot demisyonnen, bann ki pa kapab fer sa. Akoz ler ou dan en tel pozisyon Mr Speaker, ou pa kapab travay dan lafreyer, rann faver e fer lapreferans pou serten. Be akoz zot in les sa madanm, zot in les Madanm Rene ek son fanmir fer sa avek lepep Seselwa? Ozordi ler Gouvernman pe dir ki later i limite dan Sesel, i annan pe rezwir gran gran morso. Mr Speaker, sa i apel egois. Plis ki egois, sa i apel voras. E la mon mazin Mr Speaker, ler zot ti pe akiz nou konman nou ti pe boykot konblaz. Nou pe boykot konblaz, sa ti pou donn, sa pou malere pou donn later, zot ti akiz nou Mr Speaker. Me nou ti annan rezon sa bann letan Mr Speaker. Akoz sa bann dimoun pa ti pe konble pou ed malere pou fer lakaz, pou ed pti biznesmenn zot. Zot ti pe konble pou zot partaz antre zot ek zot bann dalon. Ozordi nou pe war Onorab Larue in fer montre klerman Mr Speaker. Ozordi Mr Speaker, avek sa ta later ki mon war pe montre la ki sa madanm in gannyen, ozordi konbyen pti biznes ki'n benefisye? Ou kapab konte Mr Speaker, ou kapab konte lo ou ledwa. Mon konn biznes ki annan lannen pe rod en morso later pou zot operate lo la, ziska ozordi Mr Speaker, zot ankor pe espere, zot pa pe ganny nanryen. Pourtan bann biznes zot pe fer byen, zot pe fer tre byen Mr Speaker, me sel lobstak zot pe gannyen se zot pe bezwen rent en landrwa. E sa i debalans zot en pe. Be si zot ti kapab ganny allocate en morso dan sa ta later Mr Speaker, me pa ti ava fer dibyen pour zot? Ozordi zot ti ava al pli devan. Ozordi zot ti ava vin bann pli gro biznes. Mr Speaker, zot pa'n gannyen, bann pti biznes tel parey mon bann zwer Steve, David Francoise ozordi ki pe struggle son biznes refrizerasyon, i napa landrwa. Lezot dimoun ankor, set akoz i annan, i vwar zot pli voras ki nou tou, e zot santi ki later Sesel i pour zot. Deplis ki sa Mr Speaker, lo sa bann bout later laplipar ditan napa nanryen ki ganny fer lo la. Napa nanryen ki ganny fer lo sa bann bout later. Zis zot pran, zot kit la, apre pli tar zot vann zot lease 2 milyon Mr Speaker. Zis zot asize, apre zot fer larzan fasil Mr Speaker. Sa i mal. In arive Ile Eve kot in konble, konbyen dimoun Praslin in gannyen? Onorab Woodcock in koz lo la. Zis serten in gannyen, apre ou tande in vann lease avek en lot dimoun, in fer 2 milyon, apre zot rezouir sa ta larzan. Mr Speaker, e la mon pe get, i annan sa morso ki zot pe koz lo la, Providence, ki'n vann avek en konpannyen konstriksyon. Sa konpannyen konstriksyon in deza annan later Providence ki pe servi. In deza annan. En ta Mr Speaker, gran gran bout. Eski pa ti a byen ki en lot dimoun ti a kapab ganny en morso? Mwan Mr Speaker, i annan 25 an depi lepok SIDEC, lepok YES Scheme, mon'n rod en bout mwan pour mon kapab fer en pti workshop. Zanmen mon'n gannyen. Senpleman akoz mon frekant Ramkalawan. Si ou frekant Msye Ramkalawan la, ou pa sipoze ganny nanryen dan sa pei ou. Alors ou bezwen ganny kit de kote. Mr Speaker, be ler mon get sa ta later la ki mon pe gete la, ki Madanm Rene in gannyen, be sa fanm i kontan later Mr Speaker. Be sa madanm, eskiz mwan, be en ler ou a dir in ganny malediksyon later! Be Mr Speaker, be ou kapab kontan later koumsa? Be ek sa, sa ki gou, dernyen fwa lo Facebook mon ti war de trou simityer, en zenn fiy ti mete, enn pour malere, enn pour risar. Toulede sa trou i parey. Me sa madanm i pa realize i pou al anba later li osi li? Degre i kontan later Mr Speaker, kontan, tou zot kontan, zot kontan later, zot pou al anba sa later zot. Zot pou kite Mr Speaker. E Mr Speaker, sa ki pli enteresan ankor, zis zot pran, zot akimile. Later i akimile, i akimile la, zot kit la, zis pour zot vey en letan pour zot vann en gro kopo, vann en lease Mr Speaker, ki annan Seselwa pe esper later pour fer lakaz Mr Speaker. Lo sa bann later ki nou pe mazinen, apard vilaz Roche Caiman, ki kantite lakaz zot ti a fer? Onorab Larue in fer en kalkilasyon, lo zis en morso nou ti pou ganny nou 40 plot. 600 met kare, savedir 40 pti biznes ti pou ganny sans Mr Speaker, fer en pti konstriksyon e fer zot biznes grandi. Li sa madanm in pran tou. Mr Speaker, eski ou krwar dan sa zafer later la, zis Madanm Rene ki'n pran? Pli gran morso petet li ki'n gannyen Mr Speaker. Me i annan en msye Mr Speaker, i pa onte Mr Speaker, ou Msye Dolor Ernesta. Ozordi ou Msye Dolor Ernesta, Onorab, Later Mr Speaker, i pran 50 morso. Annou regard konteni Mosyon. E sa msye ki ou'n mansyonnen, i deza annan en case devan ACCS. OK. Mr Speaker, mon nonm sa akoz i pe kanpenn Bel Air, i pa onte? Ou deza ler ou ti dan gouvernman, ou'n abiz 50 morso kay devan ACC laba. Ozordi ou a pe vin kanpenn pour dir kit sa gouvernman la, pour ou pa rann kont, pour ou pa rann kont sa 50 morso ki ou'n pran. E mwan, Mr Speaker, mon kanmi dan son plas, mon kanmi ozordi dan Sans Souci, konbyen dimoun ki pe esper en later? Ki kantite? 50 morso in ganny hold akoz li sa msye. Ozordi la mon pe dir ek dimoun Sans Souci, dir li ler i pase, bann ki pe rod later, dir li. Tou le Sanmdi i pe pase, le Sanmdi mon pou la ler i pe pase, mwan osi pour mon dir li. Mr Speaker, ozordi i annan bokou zabitan dan nou distrik ki napa later. E ler mon pe war sa ta morso ki zot pe pran, Mr Speaker, mon leker i fer mal. Ozordi nou annan bann dimoun, mon konn en madanm, Mr Speaker, Marie-Alise Anacoura, in vin granmanman, ziska ozordi i pa ankor ganny en morso later. Plis ki 20 an pase i pe rod en morso, Mr Speaker. In ganny li 53 an la, i pe ganny difikilte pour ganny en lakaz. Ou konnen ler ou ariv sa laz, ou pa ganny loan, zot dir ou'n depas ou laz. Tou sa bann letan, si ti'n ganny son landrwa, Mr Speaker, i ti'n fini etabli li. Nou annan Sheila Antat ki en granmanman, Mr Speaker, ki ankor pe espere. Eski i byen? Konmsi sa madanm, Madanm Rene, pour en manman ki annan zanfan, eski i byen i annan sa ta later, kan sa bann dimoun ki mon pe nonmen la, zot, zot napa nanryen? Zot pe tay kot en fiy pour reste, enn ler zot kot en zanmi. Li sa madanm kot son msye, lakaz ti brile lotrozour, la i zis pe tay-tay partou. I napa nanryen menm. Mr Speaker, i egois. I annan dimoun ki annan gro leker, zot egois, Mr Speaker. E dan tou sa la, Mr Speaker, i annan en dimoun nou pa pe koz lo la. Mon konnen zot pe reste trankil akoz zot pa pou koz lo la zot. Zot konnen lekel sa dimoun, Mr Speaker. Me ou Msye Faure, ou Msye Faure, nou pa koz lo li. I konnen sa li, Mr Speaker, konman Prezidan, i konn sa li. I merit pran aksyon. Li ki vini, vin koz lo latransparans, rann kont, bonn gouvernans, Sesel i pli gran ki nou tou. Ozordi se pa Sesel ki pli gran ki nou tou. Se Sarah ki pli gran ki nou tou, akoz i pe pran tou later Sesel. Alor se li ki pli gran ki nou tou, Mr Speaker. Mr Speaker, mon pe koz koumsa akoz mon ankoler. Mon ankoler akoz mon osi mon dan menm sak ki Marie-Alise Anacoura, ki Sheila Antat, ki Annie Victor Sans Souci, ki piti Tifanm Dan Koko ki ankor pe espere. Mon dan menm sak, Mr Speaker. Sanmenm sa ki ou trouve ozordi mon pe koz koumsa, akoz mon ankoler. E nou dan Bel Air, Mr Speaker, nou pa happy ek sa sitiasyon, vi ki nou dan Bel Air, zot dir nou annan rezerv. Selman i annan pe konstri dan rezerv, nou konnen sa nou. Nou ankoler pour sa, Mr Speaker, akoz i annan demann lakaz dan nou distrik, nou pa pe gannyen, pe anvoy demen tanto, me selman i annan bann gran, gran morso partou ki serten zot bann dalon pe pran, tel ki Madanm Sarah Rene. E de plis ki sa, Mr Speaker, son premye bout later, ler ou bezwen premye bout later, ou bezwen premye bout later pour konstri, pour reste, li i pe lwe sa landrwa. Be pa ti a byen en zabitan Bel Air ti a ganny sa landrwa ozordi, ti a pe reste ladan? Marie-Alise Anacoura, sa granmanman, ti ava antre ek son fanmir? Mr Speaker, e de plis ki sa, kot later, avan mon terminen, i paret mwan i annan de pwa de mezir. Ozordi, dapre bann meeting ki nou'n gannyen, posibleman bann later pou redwir. En kare pou swa 600 met, 600 square meters or 1,200. E 600 met kare later, dapre konpran, i pou kout 50 mil roupi. Sa dapre ki nou pe tande. E sa ki 1,200 met kare, li i pou dan anviron 150, 140. Be Mr Speaker, be ler mon'n tann Onorab Larue koze, sa madanm in aste en morso Grand Anse pou 2,587 roupi. Mr Speaker, i mal. Ozordi Onorab William, ou merit ankoler pou sa Onorab William. In pran later ki enn ou zabitan Grand Anse ti ava gannyen. Sa madanm ki ou dir i kontan ler mon koze, i annan en fiy li. Mon ti pas kot li lot fwa. Son fiy pe rod en lakaz. Be son fiy ti a gannyen. Ou merit ankoler. I ti a ganny sa pou 2,500 parey Madanm Rene in gannyen. Mr Speaker, mon pou termin la. Parey mon dir, mon ankoler mwan ozordi ler mon tann sa bann zafer later, akoz mwan osi mon dan menm sak. Mon dan menm sak parey mon bann dimoun ki mon'n koz lo la. Mon pou termin la. Mersi Mr Speaker.